Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik, aga kareba? Madeceng maneng moki to? Alhamdulillah. Pada pagi ini kita akan belajar bahasa daerah Bugis, yaitu muatan lokal di SD yang disusun oleh Drs. Sukardi Maja, M.Si. dengan penerbit PT Global Najli dengan judul Manennungeng untuk kelas 4 SD. Dan pada pembelajaran kita pagi ini adalah pembelajaran kedelapan dengan tema objek wisata. Ya, apa yang dimaksud objek wisata, adik-adik? Objek wisata itu adalah onroang sipakario-rio. Ya, adik-adik bisa langsung membuka bukunya halaman 34. Namun sebelumnya, adik-adik silakan tekan tombol di bawah sudut kanan bawah, itu ada subscribe, kemudian like, dan tekan tombol lonceng ya adik-adik, agar pembelajaran bahasa daerah adik-adik terus berlanjut. Oke, let's go. Oke, kita lanjut adik-adik, yaitu pembelajaran kedelapan, tema objek wisata, onroang sipakario-rio. Bagian A, membaca. Menemukan informasi secara cepat dari wacana Mattennung Sabbe melalui membaca nyaring. Latihan 1. Tapacennori bateta, bacai abbacangnge riawa. Mattennung sabbe. Silakan adik-adik lihat gambar nomor 10, yaitu proses tenun sutra di Carawali, Kecamatan Watang Pulu, Kabupaten Sidenreng Rappang. Kita lanjut ya adik-adik, silakan simak. Silakan perhatikan bacaan di buku adik-adik. Ya, mattennung sabbe, asukkurukenna iya onroangnge riasengngi Sanggar Seni Tenun Sutra. Engkae ri Carawali, Kecamatan Watang Pulu, kurang lebih 14,5 km pole okko Pangkajene. Ibu kotana Pangkajene, Sidenreng Rappang. Jama-jamang engkae ri onroangnge iyanaritu mattennung sabbe. Bettuanna, makkebbuakeng, yareggi makkedaki kaing, iyarega bahang pakeang, oroane sibawa makkunrai. Pakkakasa laingnge pada-padanna baju bodo, lipa, salendang, pappapi, yareggi makkedaki kipas, tase-tase, attaroa gincung, bedda, dasi, dan ri lainna paimeng. Mattennung mancajiwi jama-jamang makkunrai maloloe, makkotoro tomatoae, mappammula riolo lettu makkukkue. Napogau'i ri bolana, nasaba melona to mapparentae pamajui pannennungengngi iya mattennungnge tradisional, aga nakebbuarengngi onroang, napancaji toi objek wisata. Itulah tadi adik-adik bacaan pada pembelajaran 8. Kita lanjut lihat latihannya. Sappaki kareba ri lalenna abbacangnge riase, nappa tapalebbangeng. Yareggi makkedaki taparagakeng ri olona kelas-e, nasibawai sadda macenno. Kemudian kita lihat bagian B, itu mempromosikan objek wisata yang ditemukan pada media massa, yaitu latihan sappaki ada-ada paparagada, yareggi, kemudian peragakan, pasalenna, ebbue, objek wisata ri lalenna kareba tarokie, inappa tapalebbangeng ri olona kelas-e. Maksudnya ini adik-adik adalah adik-adik cari objek wisata lain yang banyak di media massa seperti surat kabar, di televisi, kemudian tulis, kemudian sampaikan di depan teman-teman adik-adik di depan kelas. Itu untuk bagian B. Sekarang kita lihat di bagian C, menulis. Menulis indah, elong ogi. Ya, elong ogi dan terjemahannya. Untuk latihan ini, tapabelloi okina elong pogi sibawa bettuanna engkae riawa. Jadi, adik-adik disuruh menulis tulisan yang ada satu, dua, tiga, empat, lima ini ke dalam buku adik-adik, ditulis dengan indah, ya. Kemudian ditulis pula dengan terjemahannya. Oke, adik-adik, pembelajaran 8 objek wisata untuk kelas 4 saya kira cukup jelas, ya. Tetap belajar di rumah, karena kalau bukan adik-adik yang melestarikan bahasa daerah Bugis, siapa lagi? Oke, kakak kira cukup sekian. Terima kasih atas partisipasi adik-adik dalam menyimak konten ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.